ꓮꓽ ꓢꓯꓼ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓠꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓘꓶꓽ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓠꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓘꓶꓽ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓠꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓘꓶꓽ ꓛꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓠ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓛꓬꓽ ꓟꓵ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢ ꓢ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓢ ꓘꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓑ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓠꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓓꓲ-ꓩꓲ-ꓗꓷ꓾ ꓓꓲ-ꓩꓲ-ꓗꓷ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓲ-ꓜꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓢꓻˍ ꓟ꓾ ꓦꓯ-ꓪꓯ-ꓠ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ꓾ ꓦꓯ-ꓡ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓛꓬꓽ ꓟꓵ꓿ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓩ-ꓣ-ꓠ ꓟꓲꓸ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓩ-ꓣ-ꓠ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓧꓶꓸ ꓕꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓩ-ꓣ-ꓠ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓐꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓐꓯꓼ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ꓿ ꓢꓯꓽ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲꓸ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓯꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓔꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓑ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓲ-ꓩ-ꓣ-ꓠ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓙꓽ ꓘꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓚꓲ-ꓣꓷ-ꓠ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓠꓵ꓾ ꓑꓯ-ꓣ-ꓠ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓴꓽ ꓪꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓹ ꓟ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓑꓱ-ꓔꓲ꓾ ꓑꓱ-ꓔꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓡꓳꓸ ꓐꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓑꓱ-ꓔꓲ ꓡꓳꓸ ꓐꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓐꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓮ-ꓖ-ꓡꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ-ꓖ-ꓡꓲ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓐꓬ ꓟ ꓥ ꓠꓬ꓿ ꓡꓻ꓾ ꓡꓻ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓗꓶꓸ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓓꓳꓽ ꓠꓬꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓻ ꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓐꓴ ꓦꓰꓼ ꓠꓽ ꓓ ꓥꓳ꓾ ꓔꓴ ꓠꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓢꓯꓸ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓢꓯꓸ ꓓ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓔꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓦꓰꓼ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓓꓯ꓾ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ꓾ ꓠꓻ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓯ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓓꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ꓾ ꓠꓻ ꓮ ꓟꓶ꓿ ꓔꓴ-ꓟꓳ-ꓣꓳ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓻ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓔꓴ-ꓟꓳ-ꓣꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓲ-ꓔ-ꓓꓰ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓘꓶꓼ ꓗꓪ꓾ ꓪꓰ-ꓢꓲ-ꓔ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓲ-ꓢꓲ-ꓔ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓪꓴꓸ꓾ ꓲ-ꓢꓯꓸ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ꓾ ꓮꓴ-ꓢꓯꓸ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ꓿ ꓦꓯ-ꓪꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓡꓲꓽˍ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓲꓽ ꓛꓲ ꓟ ꓖꓬ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓦꓯ-ꓪꓲ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓡꓯꓸ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓡꓳꓻˍ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓡꓯꓸ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓲ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓑ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓦ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓦꓯ-ꓪꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓡꓲꓽˍ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓡꓯꓸ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓡꓳꓻˍ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓯ-ꓓꓲ꓾ ꓪꓯ-ꓓꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓯ-ꓓꓲ꓿ ꓑꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓑꓳ ꓞꓳ ꓫꓸ꓿ ꓢꓯꓼ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓑ ꓩꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓠꓲ ꓦꓯ ꓑꓲ ꓥ ꓠꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓫꓳꓸ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓗꓹ ꓟ꓾ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓟ꓾ ꓮꓽ ꓚ ꓫꓵ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮꓸ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ꓾ ꓮꓸ ꓢꓲ ꓪꓴ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓣꓯꓼ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓥ ꓠꓯ ꓡꓯꓼ ꓘꓳ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓡꓯ-ꓩ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓶ꓿ ꓦꓳ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓟ꓾ ꓦꓳ ꓞꓹ ꓟ꓿ ꓙꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓯ ꓗꓳꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓙꓬ ꓟ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓗꓳꓸ ꓙꓬ ꓟ꓿ ꓦꓱ ꓟꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓜꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓠꓲ ꓟꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓫꓵ꓿ ꓩ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓒꓯ ꓥ ꓠꓯ ꓗ ꓛꓳ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓩ ꓡꓯ ꓛꓳ ꓒꓯ ꓗ ꓛꓳ꓿ ꓛꓳ ꓒꓯ ꓗ ꓛꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓑ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓗ ꓡꓳ ꓫꓵ꓿ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓮ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ꓿ ꓑꓳ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓑꓳ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓲ ꓑꓳ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓐ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓻ ꓟ꓿ ꓮ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓳ ꓘꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓪꓽ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓓꓲ-ꓢꓯ-ꓖꓶ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓟ꓿ ꓦꓯ ꓑꓲ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ꓿ ꓮ ꓦꓯ ꓑꓲ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓮ ꓠ ꓓꓽ ꓢꓯ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓙ ꓜꓲ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓟꓲ-ꓢ-ꓮ-ꓠ-ꓓꓽ-ꓢꓯ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓜꓲ ꓟ ꓥ ꓠꓬ꓿ ꓮ ꓠ ꓓꓽ ꓢꓯ ꓓꓰ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓟꓯ ꓠꓲ ꓙ ꓜꓲ ꓟ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓟꓲ-ꓢ-ꓮ-ꓠ-ꓓꓽ-ꓢꓯ ꓓꓰ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓜꓲ ꓟ꓿ ꓙ ꓘꓪ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓑꓯ꓾ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓑꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓑꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓪꓯ ꓐ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓙ ꓟ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓟ꓿ ꓳ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓔꓱꓹ ꓚꓵ ꓟ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓳ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓓꓲ-ꓢ-ꓳ-ꓠꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓓꓲ-ꓢ-ꓳ-ꓠꓯ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓮ-ꓪꓯ-ꓡꓯ-ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓪ ꓓꓻ ꓟ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓮ-ꓪꓯ-ꓡꓯ-ꓐꓷ ꓪ ꓓꓻ ꓟ꓾ ꓮꓸ-ꓮ-ꓪꓯ-ꓡꓯ-ꓐꓷ ꓪ ꓟꓽ ꓓꓻ ꓟ꓿ ꓢ-ꓔꓳ-ꓑ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓦ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓓꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓦ ꓬꓯꓼ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓯ ꓢ-ꓔꓳ-ꓑ ꓪ ꓟꓽ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓠꓳ ꓢ-ꓔꓳ-ꓑ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟꓽ ꓞꓷꓹ ꓦ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓔ ꓓꓳ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓠꓳ ꓢ-ꓔꓳ-ꓑ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓟ꓾ ꓮ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ꓿ ꓗ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓝꓸ ꓥ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓝꓸ ꓩ ꓓꓳ ꓟ꓾ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓰꓹ ꓛꓲ ꓝꓸ ꓠꓬꓲ ꓚꓰꓹ ꓔꓲ ꓝꓸ ꓩ ꓓꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓓꓲ-ꓢ-ꓗ-ꓠꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓝꓸ ꓩ ꓓꓳ ꓟ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓟꓽ ꓝꓸ ꓓꓳ ꓟ꓾ ꓟꓽ ꓝꓸ ꓞꓹ ꓓꓳ ꓟ ꓔꓯ꓿ ꓣꓲ-ꓢ-ꓑꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ꓿ ꓓꓲ-ꓢ-ꓣꓲ-ꓢ-ꓑꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓟ꓿ ꓳ-ꓐꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ꓿ ꓓꓲ-ꓢ-ꓳ-ꓐꓯ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟ꓿ ꓗ-ꓪ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓑꓲꓸ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮꓠ ꓗ-ꓪ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓑꓲꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓕ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓮꓠ ꓗ-ꓪ ꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓗꓷ-ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ꓾ ꓮꓠ ꓗꓷ-ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ꓿ ꓣꓳ ꓫꓴ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓴ ꓚꓳˍ ꓟ꓾ ꓮꓠ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓴ ꓚꓳ ꓫꓵ꓾ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓚꓳ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓡꓳꓼ꓾ ꓡꓳꓼ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓔꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓮꓠ ꓡꓳꓼ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓠ ꓡꓳꓼ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓑꓳ ꓚ ꓩꓴ ꓡ ꓥ ꓟ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓟ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓡꓰ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿ See you next time.